فتحاً، یک عظیمیں فتحے۔ ہمے کوہ سرا نشتنت، اودا جنگ بو۔ ما زاناں کشگ بے ما شہید نہ ایں، ما زاناں اودا جنگ بے ما شہید نہ ایں، بالکل ما شہید ایں۔ اے وتی جاگہ ہستاں، اے نارایانا وتی جاگہ بلیں۔ درو ہور بے یک مسئلہ حل اے کہ مئے مات و گہار روڈانی سرایاں، مئے مات و گہار خوف توکایاں، آہانا چی مصیبتا در کنگی اے۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، عمر، بالکل ما حق سرائیں، اگر ما کشگ بے ما شہید ہم۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمرا فرمانی، عمر، انتباہ بو، تو وتی رائے، وتی فکرا بیان کنگائے، اللہ رب العالمین پیغمبر یک فیصلے کنگائیں، چہ اللہ طرفے کنگائیں۔ یقیناً ما حق سرائیں، ما کشگ بویں ما شہید ایں، ما جنگ بویں ما شہید ایں، ما دومیا بکشیں وتی مخالفا سکٹیں۔ بلے آیا اے کشگ، اے جنگ، سمجھے نا، فائدہ مند بی یا نقصان بی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے تمامیں شرط پدا واپس مکہ نزدیکا چی واپس پدا روگائیں، وتی ساتیانی کشگا اور آہانی جنگ دیگا تیار نہ ایں، واپس پدا روتیں۔ اللہ رب العالمین آیات نازل کو، إنا فتحنا لك فتحا مبينا، اے پیغمبر، من ترا یک واضحیں فتحے، سمجھے نا، شمارا داتا، إنا فتحنا لك، ما پچ کتا شمے واسطہ، فتحاً، یک عظیمیں فتحے، مبیناً، واضحیں، نہیں تو اے واپسی یک بلاہیں کامیابی اے۔ تو ہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہما کفار مکہ، ہما طاقتوریں کہ آہانا پیغمبر واپس کو، 1 سال اندر اندرا یا دومی سال توکا بغیر جنگا، بغیر سمجھے نا چیا، مکہ پورا فتح کو اور کافر درو بے بس بوتاں۔ اے کئی طرفیں؟ اللہ رب العالمین طرفیں۔ ہمے وڑا غزوہ احد تاریخ ما بچاریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احد توکا، احد میدان ء یک کوہ ہستیں کسانیں کہ آیا جبل رمات گوشاں، اودا 50 صحابی زہم جنوکیں، ٹریننگ یافتیں، ہما کوہ سرا ننداریں کہ شما اے جاگہا ہچ صورت یلہ مدے، ما اودا آدگہ جنگ بیں، کشگ بیں، کامیاب بوتیں، ہرچی بوتیں، شمارا اے جاگہ یلہ دیگی نہ ایں۔ اے ہمے کوہ سرا نشتنت، اودا جنگ بو، کافراں شکست وا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم گوں وتی لشکرا کامیاب بو۔ اے 50یں جنگجو کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ ادا وصیت کتگ کہ ما اگاں کامیاب بوتیں ہم شمارا اے جاگہ یل دیگے نہ ایں، ما اگر شکست وا ہم شمارا اے جاگہ، پہ مئے کمکا میائے، شما وتی جاگہ یل مدے۔ تو شاں گو ٹھیک ایں یا رسول اللہ، بلے اودا وقت ایک مسلمان کامیاب بوتاں، کافر پشتا ہٹتاں، تتکاں، مسلمان کامیاب بوتاں، اشاں وت ما وتا ہمے اختلاف کو کہ نوں آ کافر وت اتک شتاں، نوں مئے اد نندگ ضرورت چی ایں؟ ما لہٰذا اودا ریں، آ مسلمان ایک ٹپی ایں، آئیا چست کنیں اور اے مال غنیمتا جمع کنیں گو۔ تو امیرا اور دگہ لہتے صحابیاں گو، نہ، مارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مارا اے وڑ گوشتا۔ آنگو واجہ مقصد اے بوتک بلکہ ما شکست وا، بلے آ کامیاب بوتاں، آ کافر شتاں۔ تو اے یک معمولی خلاف ورزی یا اجتہادی خلاف ورزی ات، اے نہ قصداً آہانا، آنی فہم ہمے اتکگ ات۔ آ پیغمبر حکم خلاف ورزی کو، ہما کامیابیں جنگ اللہ آ پدا بہ شکستیا تبدیل کو۔ خالد بن ولید آ دورا مسلمان نہ بوتا، آ پدا چہ پشتی نیمگا چمے راہ کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم آہانا ایر کتگ ات کہ واجہ زانتگ ات کہ اے ہما جاگہ ایں کہ چدا پدا دشمن مئے سرا حملہ کت کن۔ اے 50یں صحابی ادا بننداں، دوبارہ دشمن اگر چدا حملہ بکن، آئیا پسپا کت کناں۔ بلے اشان توکا کمکیں اختلافے ات۔ 10 صحابی ہمدا پش کپ، آ دگہ 40 ء 40 شتنت ہما میدان توکا۔ خالد بن ولید چے نیمگا آتک و اے 10یں ہمدا کشتنت، پدا جنگ توکا دور بو، پدا مسلمانانی توکا گمسان لڑائی بو، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ء جند ہم زہمی بو، جناب حمزہ 12 ٹکرا کنگ بو، یک معمولی حکم خلاف ورزی ء۔ ہمے وڑا ما غزوہ حنین تاریخ ء بچاریں کہ اودا مسلمان مجاہدانی تعداد سک بازیں۔ کافرانی تعداد سک کمکیں، مسلماناں وتی ہما وتی تعداد سرا فخر کو کہ انوں ما انچ ما اولا کم بوتگیں۔ بدر میدانا ما 313 اتیں اور آ 1000 اتاں، ما شکست داتاں۔ احد میدانا ما 700 اتیں، آ 3000 اتاں، ما شکست داتاں۔ مرچی حنینا ما 12000 ایں اور آ 3000 آں یا چنچکاں، ما آہاں مرچی ضرور شکست دیں۔ وتی ہما کثرت سرا، وتی ہما طاقت سرا آہانا ناز کتگ ات۔ اے بے حال تاں کہ کمک، تعاون کنوک، مدد کنوک اللہ ایں۔ تاں خدا ملوٹی، تئی قوت، تئی طاقت، تئی ٹیکنالوجی، تئی سائنس، ہچی کارا نیئے، تاں چودا ترا نصرت و مدد گون نبی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وت گون ایں، امام اعظم وت گون ایں، قائد اعظم وت گون ایں، اللہ محبوب ترین شخصیت وت گون ایں۔ مسلمانانی دل توکا ہمے ات کہ مرچی ما و ضرور کامیاب ایں کہ ما سک باز ایں، وتی کثرت توکا آہانا، سمجھے نا، عجیب کو۔ اللہ تعالی قرآن آیات نازل کو کہ شما وتی کثرت طرفا، وتی کثرت وجہا سمجھنا وتی چے توکا اتکے کہ ما شکست نہ وریں۔ اللہ یک ہنچیں شکست داتاں کہ بغیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میدانا کس پشت نہ کپت، درو تتکنت۔ یک امتحانیت، جنگ ہما وڑا ہولناکی و اور ہما وڑا تباہی توکا ات کہ صرف میدانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پش کپتگ ات۔ اللہ تعالی وتی ملائکہ چہ آسمان رہ داتاں، فارسلنا علیہم جنودا لم تروها۔ سمجھنا، اللہ نبی کمک و مدد واسطہ، بل اللہ مسلماناں سبق سکارینت کہ مدد کنوک شمئے کثرت، شمئے قوت، شمئے طاقت نہ ایں، اللہ ایں۔ تو مرچی ما چنچو اللہ حکمانی خلاف ورزی کنگا ایں، پدا گلہ کنیں، واجہ شما ملا حقیں گپا نہ گوشے، شما ملا کشمیر واسطہ ما ستر دعا، حتی حرمین شریفین توکا، مکہ و مدینہ توکا کشمیر واسطہ، فلسطین واسطہ، مسجد اقصی واسطہ ہر وقت دعا بوگا ایں، ہر رمضانا دعا بوگا ایں، مکہ و مدینہ توکا دعا بوگا ایں گو۔ بلے فلسطینی مسلمانانی آ فکر، آ عقیدہ، آ منہج، آ کامیابی ضمانتیں، آ وڑ نہ ایں۔ ما شما گندگا ایں دنیا توکا فلسطینی چونیں زندگی گوازینگا ایں، دین اسلام چہ دور، اے ہشکیں نعرہ و جہادی و سمجھنا وغیرہ، مسجد اقصی نماز وانگ، بلکہ اسلام ہما اصلی لباس تئی، اخلاق تئی، وتی جہادی تربیت چہ قرآن بزور۔ اے ما مسلماناں پشتا چگل داتگاں، دعا ما کنگا ایں، اللہ قبول کنگا نہ ایں، ہما وڑا گنتر تباہی طرفا روگا ایں، کشمیر ہمے وڑا تباہی طرفا روگا ایں۔ ما اگر اللہ قرآن طرفا نیائیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمانانی طرفا نیائیں، اے جنگ جاری ایں۔ برے آ کشنت گیشتر، برے مئے کشنت گیشتر، برے آ کشنت گیشتر، مات گوہار چست کنگ باں، بے گناہ چست کنگ باں، گناہگار ہو چست کنگ باں، جنگ باں، طالب علم، پیریں، کماش، جائیداد ہو ماندارگ باں، پرچہ کہ آ کہ آ ہو ظالم، ما ہم یک حسابی ظالم کہ ما اللہ دین پشتا چگل داتا، آ ہو ظالم، مئے حکمران طبقہ کہ آہانا دین ہو گون نے، او طاقت سرا وتی گمنڈا، اے اللہ عذاب انت یک قسمی اے۔ اے آیات قرآن مجید اے کہ من شمئے دیما تلاوت کنا، اللہ رب العالمین مارا کامیابی ضمانت دیگا ایں کہ اے کامیابی ضمانت انت۔ اگر ما، اے قرآن ایں، من چہ وتا گوشگا نہ، یکے من گپاں زوری شر، نزوری شر، وما علینا الا البلاغ، ما صرف حقیں گپا جنیں۔ یکے دگہ وڑی تاویل کن، یکے دگہ وڑی تاویل کن، کجام وڑے سمجھی، آئی یک اللہ سمجھانگ نہ لوٹی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہ سمجھانی یا نہ سمجھاں، اور یکے یک خدا سمجھانگ لوٹی تو یک عام مردمے گپا ہم آئی سمجھنا۔ اللہ تعالی ہدایت نصیبا کن۔ اللہ رب العالمین قرآن مجید توکا جنگ آداب و تعلیما ذکر کنگا ایں کہ مسلمان، حالانکہ اے کافر مسلمانانی جنگ قصہ ایں، بلے اے ہر جنگ توکا اگر ما اے فارمولہ سر عمل نہ کنیں، پر ما کامیاب نہ بیں۔ یکی اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث ایں، بخاری مسلم ایں، صحیح حدیث ایں کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، یا ایھا الناس، اے مردماں، لا تتمنوا لقاء العدو، دشمن ملاقاتیا گوں دشمنا جنگ تمنایا مدارت کہ ما سمجھنا طاقتوریں، ما جنگ کنیں، ما جذباتی تقریر کنیں، ما شعرانی توکا، اے شعرانی توکا بٹکائینگ اے کافرانی صفتی ات۔ آہاں جنیں آدم داشتگ کافراں، آہاں گانا جت و آہاں سمجھنا مردم جذباتی کنائینتنت، شعر و شاعری توکا مردم جذباتی بوت و ہمے جذبات توکا آہاں شو جنگ شروع کو۔ اللہ تعالی اے چیزانی توکا مارا مسلماناں منع کنگا ایں۔ اللہ نبی فرمائیں، لا تتمنوا، اے مسلماناں تمنا مدارے، لقاء العدو، دشمنا گوں ملاقات کنگی دیم پہ دیمی اے۔ واسألوا اللہ العافیہ، چہ اللہ عافیت بلوٹے کہ اللہ مارا ظالمان گوں مٹکرائیں، مارا گوں ظالمان مئے سرا مسلط مکن، اے اللہ مئے سرا جنگ مسلط مکن۔ بلے وقتی اگر شمئے سرا مسلط کنگ بو، گڑا قرآن و حدیث اصولانی سرا ثابت قدم بے اور کوشش بکنے کہ جنگا بہ امنیا تبدیل بکنے، اگرچہ وقتی طور پر ترا آہانی بعض مطالبات منگ لوٹی، پرچا کہ ما وتارا بچارینگ لوٹیں، وتارا کوشارینگ لوٹیں۔ اللہ تعالی فرمانی: ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکہ۔ وتارا دستان وت ہلاکت طرفا دور مدے۔ کمو کہ انسان سوچ بکن، سمجھ بکن۔ مرچی ما واللہ ہمے حالت توکائیں، ما مات گوہاراں گندگائیں، روڈاں سرا یلہ یاں۔ اور آہانا مئے پارٹی در کنگائیں گو، مئے لیڈر ہو در کنگائیں گو، پولیس آہاں گران کناں، براں، جناں، ویگنان توکا دور دیاں، لہتیا چہ لوگان توکا چست کناں براں، سمجھے نا؟ مردین چست کناں مئے دل لاپا انگ باریں گمائے چون سلوک بہ او، یک جنے آدمے کہ آ عزتیں پورے قوم، پورے امت اسلامی اے۔ حتیٰ کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنے آدم بلاہیں مقام داتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنے آدم اجازت دیگا نہ ایں جنگ میدانا دور بکن۔ تو بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سوال کنگائیں کہ واجہ مسلمان شہید بوگائیں مردین، آہانا شہادت بلاہیں فضیلتے دیگائیں، ما ہم جنگ کت کنیں، ما پرچہ جنگ مکنیں گو؟ اللہ تعالی فرمانی: یا ایھا الذین آمنوا، اے مومناں، اذا لقیتم فئة، وقتی شما گوں یک گروہیا مقابلہ توکا اتکے، فاثبتوا، گڑا ثابت قدم بے، واذکروا اللہ، اللہ سک یاد بکنے۔ جنگ میدانیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کرا فریاد و زاری کنگائیں، احدیں، بدریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اذکروا اللہ، واذکروا اللہ کثیرا، اللہ خوب یاد بکنے، اللہ کرا دعا بکنے، لعلکم تفلحون، تاکہ شما کامیاب بے۔ اللہ ذکر، اللہ دین پاسداری، اللہ طرف رجوع کنگ، خدائے دین سربلندی واسطہ، حالانکہ میں جنگ خدائے دین سربلندی و بوگا نہیں، بلے فدا ہم ما وتی مظلومیت ہے، ما یقیناً ما ادرو گفا جنک میں سرا ظلم بوگائیں، میں حق ورگ بوتا، میں سمجھنا، ملک سرا قبضہ کنگ بوتا، بلے اللہ تعالی فدا مارا یک بلاہیں درسی دیگائیں۔ چمی آیات فرمانی: و اطیعوا اللہ و رسولہ۔ تو لوٹے ظالمہ شکست بدیے، تو لوٹے وتی حقا بگرے، تو لوٹے وتارا بحیثیت یک قومے بنوائنے، اے مسلمان، گڑا اطیعوا اللہ و رسولہ، اللہ و اللہ رسول اطاعتا بکن۔ یہ قرآن ہے، منی گپ نہ ہے، ملا یہ گپ نہ ہے۔ اے کامیابی ہے۔ اے سورہ انفال ہے، انفال پورا جہاد ہے و جنگ ہے۔ سورہ انفال، سورہ توبہ، جہاد و اور مسلمانانی تقویت بارہا اللہ تعالی مارا سوچ دیگائیں۔ اطیعوا اللہ و رسولہ، اللہ و اللہ رسول اطاعتا بکنے، ولا تنازعوا، وت ما وتا ممڑے۔ ما مرچی اللہ و اللہ رسول اطاعت یلہ داتا، پدا وت ما وتا ہو یک نہ ہیں۔ ہر یک پارٹی گوشی منان و بس، دومی غدارے، دومی اے وڑیں، دومی آ وڑیں، اے تنازع توکائیں۔ اللہ تعالی گوشگائیں، کامیابی شرط اول چین اللہ و اللہ رسول اطاعتا بکنے، اللہ و اللہ رسول حکمانی مطابقہ برے۔ یقیناً ما گوشیں وجہ ما زانو کشک بے ما شہید نہ ہیں، ما زانو وجہ جنک بے ما شہید نہ ہیں، بالکل ما شہید ہیں، ما کشک بے ما شہید ہیں، ما جنک بے ما شہید ہیں، میں سرا ظلم ہیں، سمجھے نا؟ بلے پدا قرآن مارا یک اسلوبی دیگائیں گو، تو ترا مکوشرائیں، تو یک انچیں طرفی برو کہ تو بغیر جنگا وتی حقا گپت کت بکنے، وجہ یہ ناممکن ہے۔ ارے ہما وقت ناممکن ہے کہ مارا اللہ سرا اعتماد نہیں، مارا اللہ سرا بھروسہ نہیں، ما خدا و خدائے رسول حکمانی سرا نہ ہیں، تو یقیناً ناممکن ہے، ہچ امکان نہیں۔ نہ تی کامیابی ہے، نہ دشمن، سمجھے نا، آ ترا حقا ترا دنت۔ اگر ما اللہ و اللہ رسول حکمانی سرا بریں، یہ اللہ وعدہ ہیں۔ ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تعالی وتی وعدہ خلاف ورزی نہ کن، بشرطی کہ ما وتر ہما اسٹیجا بیاراں۔ اللہ فرمانی: اطیعوا اللہ و رسولہ، اللہ و اللہ رسول اطاعتا بکن، خدا و خدائے رسول فرمان بردار بو۔ ولا تنازعوا، اور وت ما وتا ممڑے، وت ما وتا اتفاق بے۔ ما وجہ گوشیں، یہ چون 100 فیصد کے وجہ متفق بوت، بالکل 100 فیصد متفق بوت کت نہ کن، ما کم از کم 100 توکا 20، 80 فیصد وتارا یک جاگہ بکنیں، 70 فیصد تقریباً وتارا یک جاگہ بکنیں، 60 فیصد تقریباً وتارا یک جاگہ بکنیں، 40 فیصد مخالف بی بی، انگت تک اللہ مارا کامیابی دند انشاءاللہ۔ ولا تنازعوا، وت ما وتا اختلاف مبے۔ پرچا اگر اللہ و اللہ رسول اطاعتا نہ کنے اور پدا وت ما وتا اختلاف بین و یک جاگہ نہ بین، قرآن گوشی: فتفشلوا، شما فشل بے، بالکل شما کامیاب نہ بے۔ وتذہب ریحکم، اور شمئے قوت و طاقت ختم بی۔ مرے، جنے، کشے، آخر ختم بے، شما کمزور بے۔ ہچ پشت نہ کپی۔ سمجھے نا؟ اے اللہ و اللہ رسول حکمانی نہ منگ اور ودم وتا اختلاف کنگ، ودم وتا یک جاگہ نہ بوگ ہے، اے انجام قرآن گشگائیں۔ اللہ و اللہ رسول اطاعتا بکنے، ودم وتا اتفاق اور اتحاد بے، آخر اللہ تعالی فرمانی، "واصبروا"، صبر بکنیت، محنت بکنیت، جد و جہد بکنیت۔ جنگا اس سرا مسلط مکنے، بلکہ بغیر جنگا گو حکمت عملی گو وتی حقانا گرگ کوشا بکنے۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ مدد و کمک گوں اللہ رسول اطاعت کنوکاں، گوں ہما کہ آ اتفاق اور اتحاداں قرآن و حدیث بنیاد سرا، اسلام عقیدہ بنیاد سرا، ودم وتا مڑن نہ انت، ودم وتا جدا جدا نہ انت، اور پدا صبر کننت، اوشتنت، ثابت قدم باں، اللہ کمک و مدد کیت، ضرور کیت۔ یہ اللہ وعدہ ہیں۔ دیمتر اللہ تعالی مارا گشگائیں، "ولا تکونوا کالذین خرجوا من دیارہم بطرا ورئاء الناس"۔ آ مردمانی وڑا مبے، کافران صفت اللہ بیان کنگائیں۔ وقتی کہ آ درکاں چوتی لوگاں گمنڈ انت و غرور توکا انت و وتی بہادری ہے، وتی گمنڈ ہے، وتی اسلحہ ہے، وتی بازو ہے، شعر و شاعریان توکا، ورئاء الناس، اور مردمان پیش داراں، ویصدون عن سبیل اللہ، اور مردمان چی خدائی راہا چی دینا روکنت۔ مرچی ما چنچو مسلمان، بحیثیت مسلمان ہمیں کارانی توکا مبتلا ہیں۔ مارا وتی قوم سرا، وتی گروہ سرا، وتی چے سرا گمنڈیں، وجہ ما بہادر ہیں، ما فلانی چک و نماسگیں۔ اللہ سرا مارا اعتماد نہیں۔ ورئاء الناس ویصدون عن سبیل اللہ، اور چہ اللہ دینا ما مختلف طریقہ روکگائیں۔ واللہ بما یعملون محیط، اور آ چیزے کہ سمجھنا ما کنگائیں، اللہ تعالی آ احاطہ توکائیں اللہ گا۔ اللہ مارا گندگائیں، مہلت ظالمہ ہودا، مہلت مارا ہودا، اے خدائی عذاباں دوئیں طرف آتکگاں۔ اشتوکا کامیابی نجات آ وقتا تک مارا حاصل نبی تاکہ ما اللہ اے گپا نہ منیں۔ تو منی آخری گزارش گوں وتی قومی لیڈرانا، گوں وتی مذہبی واجہانا، گوں وتی سرکار مردمانا اے اپیلیں، خدائے دوستیا اللہ قرآن منی دیمائیں، منی براتا منی گپاں گوش بدارے، وتی توکا تبدیلی بیارے۔ کم از کم اگر درست پارٹی یک نباں، یک گیشتر بنیاد سرا یک مضبوط اتحادی توکا قائم بکنیں۔ درستیں پارٹی، مذہبی جماعت و ایدے قوم پرست جماعت کہ مارا وتی قوم چہ جنجالا در کنگی۔ نہ کہ ما وزیر بباں، منی پارٹی برسر اقتدار بیئے، نہ، بلکیں ہچ پارٹی موجودہ حالاتانی توکا اے پوزیشنا نہ انت کہ آ تنے تنہا ملکی حالاتانا سرکت بکنت تاکہ درست ہور نہ باں، تا درست یک جاگہ نہ باں، تا درست وتی ذاتی مفاداں قربان نہ کناں، با قوم ء ملک مفاد واسطہ۔ اے کامیابی یک پارٹی، چاہے نیشنل پارٹی بی، چاہے بی این پی مینگل بی، چاہے جمعیت علماء اسلام بی، چاہے جمعیت اہل حدیث، چاہے جماعت اسلامی، چاہے بی این پی عوامی وغیرہ، اے ہر کس گوشی کہ ما ایوکا منی بنیاد مضبوط آں، ما اے وڑ کت کناں، بالکل تو مسئلہ حل کت نہ کنے تاکہ ما وتی مفاداں، وتی ضدیاتاں، وتی انایاں، وتی ضداں ختم نہ کنے۔ اے مظلومیں قوم خاطرا کہ مئے مات و گہار روڈانی سرا یلایاں، مئے چنچو برات جیل و عقوبت خانہانی توکایاں، مئے چنچو، سمجھے نا، خوف زدہ آں، طالب علم بیچارہ کالجانی توکا چست کنگ بوگا، ما آہانی واسطہ مصیبت جوڑ کنگا ایں، ما وتی مات و گہارانی واسطہ مصیبت جوڑ کنگا ایں۔ بیائے اللہ طرفا، خدائے دوستیا، وتی قوم مفادا یک ببیں، وتی قوم مفادا ما شما یک ببیں۔ اور اے مصیبتا، اے جنجالا چہ وتی قوما دور بکنیں۔ مارا مئے حق لوٹی، مارا مئے وسائل و سائل سرا اختیار مکمل لوٹی۔ ما خوشحالی لوٹیں، مارا تعلیم برسی، مارا روڈ برسی، مارا اسپتال تمام سہولیات برساں، مارا روٹی و کپڑا مکان کہ مئے ضرورت انت، سرکار طرفا مارا روزگار برسی، مارا حلالیں شریں تجارت و لین کاروبار موقع مارا برسی، مارا مئے سرا ظلم کنگ مبی، اے مطالبات آں۔ اشانا ما چہ مرکزا ہما وقت پگپت کت کنیں کہ ما یک جاگہ ببیں اور حکومت وتی فیصلہ سرا نظر ثانی بکن، وتی ظلما ختم بکن۔ طاقتا تو ہچبر مسئلہ بگاڑتا، مشرف اتک، اے ملکی خراب کو، اے ملکی تباہ کو، ہما اصولان سرا چنچو مئے نوجوان، چنچو مئے مات و گہار زندانانی توکایاں، حالات مزید خرابتر بوان باں۔ اے منی قومی رہنمایاں، اے منی مذہبی رہنمایاں، ایک ما تقریر کنیں جذباتی، یک ملائے یا دگہ لیڈرے چاپ جناں مہلوک زندہ باد، نہ سمجھے نہ ڈرنے والا، نہ مرنے والا، نہ پتہ نہیں کیا والا، اے وتی جاگہ ہستاں۔ اے نعرہانا وتی جاگہ بلیں۔ درو ہور بئے یک مسئلہ حلے کہ مئے مات و گہار روڈانی سرایاں، مئے مات و گہار خوف توکایاں، آہانا چی مصیبتا در کنگی ایں۔ اے بی نا امید مبیں اللہ رحمتانی توکا۔ اللہ قرآنا بزوریں، اللہ طرفا رجوع بکنیں، دعا ہو بکنیں اللہ طرفا، انشاءاللہ اللہ تعالی کمک و مدد کن۔ اش سرا غور بکنیں، اش سرا فکر بکنیں۔ اگر ما اے چیزاں نزوریں، ما 70 دعا بلوٹیں، 70 ما گوشیں فلانی اے وڑیں، فلانی آ وڑیں، فلانی ظالمیں، اصل ظالم مائیں کہ ما اللہ رسول اطاعتا کنگا نہیں، اللہ اطاعتا کنگا نہیں۔ اتفاق اور اتحاد درسا کہ مارا قرآن پوشائیں، ولا تنازع، ود موتا ممڑے، ما ود موتا مخالفیں مڑگائیں، یکی دومی مخبرہ کنگائیں۔ انچو آ مئے دشمن دگہ، مئے دشمنا ہمینچو پدا مئے وتی جندے کنگائیں گو مئے سرا ظلم۔ منی واجہ تو پرچہ چو کنگائے؟ پرچہ ما وی ملک وتی سوتکا و تباہ کتا؟ دنیا کجا شتا؟ ما انگا پہ آپ واسطہ، ما وتی بارڈر پچ کنگے واسطہ، ما وتی دریائے ماہی گرگے واسطہ ود موتا مقابلہ ایں۔ اوٹی الیکشن توکا نما بوگائیں، بلدیاتی الیکشن، ہر یک پارٹی دومی پارٹی مقابلہ، منا باریں چنچو منی چیئرمین چنچو باں، قوم تباہ ایں، قوم روڈانی سرا ایں، قوم مات و گہار بچارا دلپٹاں، گونڈکیں چک گریوگایاں، کجا نہ کجا یکے دروگی بندی، یکے خیر اگاں ملوث ایں، بلے یکے بے گناہ چست کنگ بی، یک مخالفے کہ آئی چست کنائینی، دروگ بندی۔ تو بیائے اے سازشاں ناکامیاب بنائینے۔ منی لیڈراں، منی واجہاں، منی سرداراں، منی حکمراناں، اے کیسٹا، اے منی ویڈیو ہر کس گوشداری شہ شنگ ہم بکنے، اشیا برسینے تا ہر کجا گوش بداراں۔ وتی رخا اللہ تعالی فرمانی، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم۔ اللہ تعالی آ قوما آ وقتا تک بدل نہ کن جب تک آ وتی حالاتانی توکا تبدیلی نیاری۔ اے مئے حالات مارا تباہی طرفا برگایاں، مارا حکمت عملیا گوں، جذباتا نہ۔ اللہ فرمانی، جذبات توکا میایت۔ منچو بلوچاں شتا ہوشتر بو، دور بچار۔ اے مسئلہ حل نہیں کہ من کشان تو بکش، من کشان تو بکش، تو منا پترے جنے، پتھر کا جواب اینٹ سے دوں گا، سمجھے نا، گالی کا جواب پتہ نہیں کس سے دوں گا، اے مسئلہانی حل نہ ہاں۔ حکمت عملی، دشمن گو حکمت عملی ترا شکست دیگی ہیں، گو یکجہتیا، گو قرآن سنت اطاعتا۔ ہما قانون آئین اے حکمران پاکستان تو بنائینتا، ہما آئین ء وتی نافذ بکن، تو وتی آئین ء وت نہ مننے، تو من ہم تئی آئین منگ ء پابند نہ ہاں کہ من تئی آئین ء بہ مناں۔ تو وتی آئین ء وت پامال کنے، صوبہ ء مختاری نہ دیے، اسلام نافذ نہ کنے، ظلم و جبر کنگا ئے، وتی آئین ء وت ملتوی کنے، وتی آئین توکا وت وتی مرضی ء مطابق ء کمی و گیشی کنے اور وتی آئین ء پت پشت دور دیے، برے آئین عدالتی معطل کن، برے جرنیل معطل کن، برے سیاسی لیڈری انگر آنگر کناں۔ آ مرکز درو وت اللہ ء گفتگاں۔ ایک مرچی فی الحال توکایاں خوف زدہ یاں، درست عوام و پبلک و فوج درو۔ ای خدای عذاب آں، ای مظلومانی، بلے مظلوم تو خدای قرآن ء کم از کم بگر، یک جاگہ بو، انشاءاللہ ترا اللہ کامیاب کن۔ تئی صوبہ، انشاءاللہ بلوچستان، حیاداریں قومے، اسلام ء گوں قریب تریں قومے، بہادریں قومے، یک جاگہ بہ بی، یک مشت بہ بی، اسلام ء گوں ساتھ مضبوط۔ ما گوشیں، واجہ، ما اگاں مسلمان بیں، ما گڑا ملا گوشگ بیں۔ باز ہمے گپ ء جاں، واجہ، ما ملا گڑا گوشگ بیں۔ اڑے زاناں، تو زاناں قرآن و حدیث ترا قیامت ء روگی نہ انت، ترا جنت و دوزخ سرا یقین نے، فرعون ہم نہ مننے۔ آیا تاں روچ مروچی اللہ عذاب دیگا، قرآن توکا اللہ فرمانی آیا پمو عذاب اور روز قیامت سختریں عذابان توکا بی۔ اے دنیا رو۔ من تو خدا شکست دات کت نہ کن ہچ بر۔ اللہ وتی نظام قائم کتا، تو بجان، پروش، طاقت، شعر وغیرہ کامیابی آ وقت ترا نبی جب تک تو قرآن سنت نزور اے مسلمان۔ اللہ نبی فرمائے، ایک دورے کہ مسلمان کافر مئے سرا چو ہڑکی ہیں، کچک ء ہجوم کنا۔ اللہ صحابہ گو، یا رسول اللہ جان، آ وقت ما کمزور؟ فرمانتی، آ وقت شما سک زیادہ بے، بلے شما مثال چو ہما ہار فتار ہما گجان کہ ہار یا گونا تو چو ہپ کنے ختم با، شما مثال ہم مرچی ما ہما وڑائیں۔ مارا اللہ زمین داتا، مارا اللہ مال داتا، مارا چنچو آ سرزمین کہ مسلماناں گونے ہچ، بلے ما ہما وڑا آہانی فکری غلام بنتگیں، مئے تعلیم، مئے کلچر، مئے تجارت، مئے معیشت درو ہمائیں دستائیں، ما ہمانی مطابق روگائیں گوں۔ ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ، اللہ مسکینی اور ذلت مئے سرا مسلط کتگا، مارا ہچ جانے نہیں، ما سودی نظام ختم کت نہ کنیں۔ اللہ فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ۔ پبلک ہم، حکومت ہم خدا و خدائے رسول ء گوں اعلان جنگ آیاں، امن و سکون نے، واب مردم نہ کفی، بربادی ہیں، ہاست نے، پریشان ہیں بیچارہ۔ پرچا تو خدا و خدائے رسول ء گوں اعلان جنگ کنگائے، آ قیامت دردناکیں عذاب وتی جاگہ آیاں۔ تو منی چندے گزارشات تا، بازا اختلاف بھی، بالکل اختلاف گنجائش ہا، بل اے گف قرآن سنت گفاں، 100 فیصد یقینیاں۔ اگر ما یک جاگہ نہ بیں، آؤکیں الیکشن کایاں، اے ما مچاراں اے فلان پارٹی ئیگیں، فلان پارٹی ئیگیں، تمام پارٹی یک جاگہ بباں، ہما کہ ایماندار تریں، ہما کہ واقعی آئی توکا جرأت ہا، چاہے آ کجا مذہبی پارٹی ء تعلق داری، درو اور باں، اتفاق باں، آئی ء بگوشاں کہ مئے امیدوار اشی، مارا اے کامیاب کنگی ایں۔ پرچا کہ اگر ما اے چیزاں مہ کنیں، حالات ہمے وڑا رواں کہ مئے شمئے دستا در کایاں۔ نہ گڑا ملا ء تقریر آئی کارا کہ، نہ ملا ء دعا آئی کارا کہ، نہ منی تئی طاقت و پولیس و آپریشن آئی کارا کایاں۔ جنیں، کشیں، ختم کنیں، سکون و آرامی نیتیں، اے خدائی عذاباں۔ اے ہما وقتا بنت، شر بنت، اللہ تعالی کہ ما اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، وتی گمنڈا، وتی غرورا، وتی تکبرا یلہ دیں، اور اے شعر و شاعریانی توکا پاکستان فوج گانا اے گوشداری، نورجہانی آئی توکا جذبہ، سمجھنا چی جہاد پیداگ بی، ما مسلمان ہیں، ما سمجھا نورجہانی گانا یا گوش نداریں، ما گوش داریں ابوبکر عمری ترانہ یا، ما گوش داریں خالد بن ولیدی ترانہ یا، ما گوش داریں عثمان ابن عفانی و علی المرتضی ترانہ یا، انشاءاللہ مارا قرآن سمجھنا گوشی، یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم۔ بلے اللہ و اللہ رسول اطاعتا بکنے، اتفاق بیں، یک مشت ببیں، وت موتا اختلاف مکنیں پارٹیانی بنیاد سرا۔ علاقائی بنیادانی سرا نہ، ما شما درو مظلوم ہیں، کس محفوظ نہ ہیں۔ اے مظلومیت درائیگ راہ اللہ توحید ہیں، اتباع رسول ہیں، یک جاگہ بوگیں اور صبر، صبر، جلد بازی مکنیں، فتنہ طرف وترا دور مدیں، وت سرا جنگا مسلط مکنائیں، پناہ بلوٹیں، اللہ مارا جنگا بے بچاریں، اللہ چی بمباری مارا بے بچاریں۔ اگر مارا خدای سرا ایمان، اگر ایمان نہیں تو اللہ تعالی ور رحم بکن۔ حالات انتہائی خراب ہیں۔ اے قرآن چند گزارشات تم من با یک طالب علمی حیثیت شمئے خدمتا بیان کتا۔ اللہ مارا صحیح نزورگ توفیق بدن، تو عمل کنگ توفیق بدن۔ اور ہر چی کہ منی غلطی و خرابی اللہ تعالی منا و شمارا درستان چاہاں بے بچارینات۔ اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين۔